Auto गर्नै छैन। सर्ट गर्नु जाँदैछ। पाउँछ नि हामीले पण्डित सक्ने। कता छ हजुर? यता, यता, यता। भिएसएसले हिर्काउँदैछ है। 90 ammo छैन, 90 ammo। 9 PM, what's that? 9 PM.